ابا دعا اللہ احسان ہے، کوہلو وڈرا ولی اکبر، طاہر میرے بڑے مچیالیں۔ اللہ رحم، اللہ رحم، اللہ رحم، تئی بچیں۔ بچتی میں یکیں۔ مڑی اللہ رحم کتی جوائیں چھورے، ہاں۔ بیاری، بیاری، ایدا بیاری، باگڑ بیاری، میں علاج کھانی منی منگوات کرنا۔ ہاں، اسپیشل گاڑی ہے بیاری، 500، 1000 خیر ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے، ہاں، ٹھیک، ٹھیک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، واہ۔ حکیم صاحب بڑے؟ الحمدللہ، خیر و کرتا بڑے بھائی میرے۔ اے دا مجھے دیکھ رہا تھا۔ یار، ایک یار کسے بھی لال منا مرشی ٹائم نہیں۔ میں سنگت دے کسے یا فون سے چھورے بال ترا دے ڈبل مرے پیس نہ۔ دو ماں دی کوئی گاڑی تک اسپیشل من کر۔ 1000 کر دے گنجائش نہیں، بچا مزہ گزری مر دے، کوئی کار نہیں، بٹا صحیح نا، ہاں، ہاں۔ ہاں، مریا سے چھورو تاریخ کدے تو منا میرا سلام ایک میں دل نہ رکھتا۔ کدے میرا نہیں۔ ہچ منا ٹائم نہیں، مامی سے درا کھنا پڑ بھائی۔ دوا دے برتن ابا دا ٹھیک۔ کیم سر چی تازہ۔ ہاں، قیمتی دوا سر۔ ہاں۔ پر ایشاں دو روک دے، ہمیں کے بھی ہے نا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بیان بھائی چھت کے۔ میرا درو باس ہیں۔ بڑے باہر میرے۔ ہاں، خیر، اتکڑا، اتکڑا۔ خوش پیدا میں۔ مارا ملتان آزا۔ اچھا، یہ فون تک سگا؟ جی۔ اچھا، جمع جو رہی سے؟ تو کلین کا استر تو بند ہے، بڑا استر ترے دا گالی کنو۔ آؤ، یس۔ دیمان کو رو دیا۔ است مردمی؟ سر تکین دے چورو ہچی نہ ٹائی۔ نہ، میرے کارٹون زیات کنا، دد چور مار توڑ سے نہیں، لال۔ سوچا ابا، بڑا چے بیماری، چے مسئلہ ہے؟ بڑ نبی گئے، ہونا نظیر گئے، جانا گوشت گوازا۔ ہونا چون کنے؟ اللہ چی دکان میرا مڈا ساتھی آئے، میرا وقت کارا کھائے۔ شیار نہیں، ہاں، شاباش طرف جی، واہ، واہ، بچے تھے ہی؟ جی۔ اللہ رحما کناں، اللہ رحما کناں۔ میرا ہاتھ ٹیا ڈوبرا۔ مت چولا کھڑو کا؟ چولا بلی، چولا بلی۔ بس ری بلی، بلی۔ بلی بابا، آن تک ڈوبر دار نہیں آتی، جگر پھپڑ گندگا دیگا تھی۔ یہ وردے شاٹا میں دے گئے نا، مما چو۔ کمے نے چکیاں کا میں سیدھا۔ دوانی آسر ہوتا اس نے۔ یا ہوا تی دوا وجہ بھڑکتی، مو باز ہندا چرنے تا، کراچی آئیں گو گو، سلمان اے، کبھی گئے چھورے، جی۔ بازے خرچ کرتے۔ ہاں، تو گوش کہ مارا 40، 50 ہزار خرچ آت کم اسپتالاں۔ یہ تو درک بھی 10000 کاری۔ یا انشاءاللہ وقت ہے تو پورے تی مردی مت شاں۔ اللہ رحم، اللہ رحم، ایشی بہتری ملک کلنا۔ اچھا ممائی، یہ پاکستان میں مصر جاڑتے؟ ممائی ہندا پیدا بھی تھی ہستی تھا۔ اللہ شکر۔ شاباش، شاباش، امر کے بچہ کٹ گئے۔ شینی بدل چی دوا دی۔ صحیح علاج ہے کہ ہمارا صحیح اثر ہوا، اللہ ہی اثر ہوئے۔ صحیح علاج ہے تو کرگا بڑدا کہ میرے گات کے میں آباد ایشی علاج نہ کھاں۔ باقی نی ایشی ءَ نہ ہونے چڑی ایشی رگے مگے مئی تو سمجھا نہیں آگا، اچو مار سی ہونے، مالک ہونے بھی یار مردمی بھی اچو مار سی تو مسی نیا۔ ایسا آخر پکی مکی ہے، ایسا چی علاج ہے؟ ابا پکی ورگی ہے، دفاع ایشی گران دم کرے سا یا زیریاں پر ہمیں پکی اندر سی مگز بار گربت رکھا۔ چوکرا تئی شیڈا سے شکرانی ایشی یا دوائی دے یا پکی دے، میں کرنے یا بس تو آتنا شے بٹا۔ ابا ایشی مت شان سری تپاسی اقدار ہے۔ چے پتا مرتا چکنی امر چے بس۔ ابا شیر کے شورا چکاں مر با۔ دکان دل نبی۔ نہ، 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 یہ دکان پودلے۔ نہ کسی سے دکان دا سکا۔ ہاں، نہ۔ صحیح چے کسی دکان۔ شی نہ دکے کسی دا نہ چیے۔ ممو ایشی اگر میرا بڑا برے نہیں درا نہ دینے مخول دا، یہ تو ایسے یار جندا دی درا نہیں، باقی آتنی دوا تے یہ اثر چن خان میں دا۔ کوشش ایشی ہے میرے گئے۔ ذرہ تو تکا مخا انشاءاللہ۔ بابا ذرہ تو بڑا گرگا تو لج بھی لاش میں یہ بات رخصت کنا۔ یہ تک تو میرے گا آٹھ تمت ریال دیا۔ جی۔ سایہ دلا وزیر گند اللہ عالم، یولا حکیم مشین فٹ کسا میں سمجھائی تھنے آ گئے۔ تنہ چورے گا بڑے جزو ہے۔ آؤ۔ ورگا چرگا خام خو چکیا۔ سائیں ایشی علاج آخری وٹرا مت شام ایشی، ایشی خبر ہے پیشہ کوٹ ڈیر کا ایمرجنسی ہے، ایشی ءَ سو بھی ہے، روش ہے، ایشی مزہ ہنڈا من نہیں دیا ہے۔ اللہ رحما کنا تھی، میں ٹھوکا مخا چوروا دا۔ چوروا دا نہیں، بس ما چوک اللہ موت ایشی مخنا تھی، بس دعا کالا ایشی مخنا تھی۔ میں ایشی بس دعا دے لوٹا، ماما کڑو بھی مہربانی کرتا ہی، درد منا کارا نہیں۔ نی آخری خوب رانی تا چیڑا سا۔ ہر ہندے بری مت شا آخر تا ڈائریکٹ بری اچو دا تکلیف آندے گئی بری با۔ کھڑو کنی، کھڑو کنی۔ سمجھا نہیں آگا۔ بھائی اندر میری مائی حکیمی ختم بھی ہیں۔ نشار تک حکیمی بیڑا سچی نے مار دے، یہ پریر کے چکانی واسطہ مار حکیمی دن دے ما مار کے نہ بیار دن اللہ من۔ ہاں، تک ہاں۔ دو مین دیا برگی۔ شا اولو فون اندرا گوشتے کہ شاید سے علاج نیستی۔ شہر حال دے گیا، کراچی بوڑ یا ملتان بوڑ۔ ہاں، جو نے برابر کہیں سرے نہ بور نہیں۔ ابا گاڑی ہے گو گھر چھورا۔ نہیں بابا، باہر کے مردمانی حکیمی مارتا، میں جو بڑ۔